Россияса президентӧ кандидат Владимир Путинлӧн регионса общественнӧй приёмнӧй уджалӧ Ёртасян керкаын. Тані позьӧ кырымасьны, гижны шыӧдчӧм либӧ тшӧктӧм государстволӧн юралысь вылӧ президентлы. Быд вежон гижӧдъяс кутасны мӧдӧдны шӧр бӧрйысян штабӧ Москваӧ. 2024 год для всех для нас будет судьбоносный. 2024-ӧд воын ми бӧръям мортӧс, коді водзӧ кутас сӧвмӧдны Россияӧс. Тайӧ зэв кывкутана тор. Ёртасян керкаын восьтісны кандидат Владимир Путинлысь общественнӧй приёмнӧй. Ми сійӧс ставным бура тӧдам. И кора тіянӧс петкӧдлыны ассьыныд гражданскӧй кывкутӧм, гижны вӧзйӧмъяс, элясьӧмъяс. Наказы оформляются вот в таком бумажном носителе. Вӧзйӧмъяс гижам бумага вылын. Мортыс пасйӧ ас йывсьыс, гижӧ шыӧдчӧм, мый кӧсйӧ юавны либӧ вӧзйыны кандидатлы. Тематикаыс уна сикас. Оланін, ЖКХ, дзоньвидзалун, спорт, культура. Йӧзыс колисны нин вӧзйӧмъяс общественнӧй приёмнӧйын. Ӧти на пиысь — ТОС-ъяс ассоциацияса юрнуӧдысь Дмитрий Сизев. На сегодняшний день сложна процедура закрытия некоммерческих организаций. Сьӧкыд талун тупкыны некоммерческӧй котыр. Та вылӧ колӧ 20 сюрс шайт, и колӧ во джын виччысьны. Ме вӧзйи кокньӧдны тайӧ уджсӧ. Общественнӧй приёмнӧйӧ медводз кежавлісны Госсоветса юрнуӧдысь Сергей Усачёв, общественникъяс, «Новая генерация» футбольнӧй клубын ворсысьяс, гижисны вӧзйӧмъяс. Сегодня мы являемся наиболее динамично развивающейся страной. Талун ми водзӧ сӧвмӧдам страна. Асланым сьӧкыдлунъяс да международнӧй мытшӧдъяс вылӧ видзӧдтӧг. Сӧмын вына лидер дырйи, коді тӧдӧ, кытчӧ сынны страналы, ми вермам сӧвмыны да лӧсьӧдны бур олӧм. Это наш президент, мы живем. Сійӧ миян президент, ми олам Россияын, и ме лыддя, меным колӧ кырымасьны. Странаса юралысь ачыс вӧзйис ассьыс кандидатура. Оланпас серти сылы колӧ чукӧртны бӧрйысьысьяслы 300 сюрс кырымпас. Комиын восьтісны кырымпасъяс чукӧртан пунктъяс вузасян шӧринъясын, Народнӧй фронтлӧн штабын, а сідзжӧ Ёртасян керкаын. Приёмнӧй кутас уджавны март 15-ӧд лунӧдз 9 чассянь 17 часӧдз вежалун кындзи. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.